Apa chilikhomera kuti tikaperewesa pa. Aŵa mba Nyachirongo kulima apa aŵa. Ya, ya. Akuti, nipase, nkajambula, mama. Katima. Katima. Ya, katima. Jambulapo, kati pali katima, ndito jambulapo. Akuti nkajambula moyo wane. Ndini ka? Moyo wake uyu. Mwe, mwe. Mchindira fiche. Iyi ni nyumba ya white man mweneko wali ku Joni. Iyi ni nyumba ya dada Hussein Royd Myandi. Ya, machero zamthekesa. Sungona kakupanga kababu. Okay. Okay. Yayi, aŵa mbabuya Nyamuwowo, iyo ndiyo ni nyumba ya afumu Chitepweti. Iyi ni nyumba ya dada Manson Nyasulu. Iyi apa mukuyiwona apa ya dada Nyasulu Manson. Iyi mukuyiwona uku kwiza Sipiwe, mwana wa Tiyamike. Iyi nyumba ya dada Malemo B.B. Nyasulu. Yayi, aŵa mukuŵawona ŵamulongozi, aŵa ŵamulongozi ŵa Era awo. Iyi ni nyumba ya mama a Nyabawaya. Alo. Hey. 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 Apa nakwera nkhwenda pa vicha pa. Nkhwenda pa nena pa uya. Pa njana pa. Pa kwanya pa waya. Musanithaŵe, musanithaŵe. Yayi, iyi ndiyo ni nyumba ya dada Mphezezi. Uku ni nyumba ya achogwawo, a Kokoku. Yayi, aŵa manyi mbanjani manyi ŵakwenda uku. Tamuwongani. Apa tikwenda tikuluta ku bridge, tili kuno ku Mlowe. Tili ku Mlowe, tikwenda ku bridge. Uku mukuwona uku, kunyumba kwa dada Tikhalibweka. Kwa dada Tikhalibweka uko. Yayi. Aŵa ŵala ŵakhala pa libwe ŵala mbwenu ŵachikhalira waka ŵala. Tiyeni mpaka pokeneje bridge. Tiyeni. Yayi, iyi nyumba ya dada Bweteka. Nyumba ya dada Bweteka iyi. Manuel Soya. Iya. Kalakulu. Mbuzi zitimusikaninge. Makapu yako ya huma makapu aya. Ha? Yayi. Tamuwongani. Awo mukuwona apa mbadada bwana Meja ŵali pa chigayo cha Brown, icho chikaŵa chigayo cha Brown chakale. Apa mpa adada a Kambunde apa. Ndipo ni apa, pa adada Kambunde apa. Apa ndi adada Kambunde akhala pa yembe apa, akhala pa yembe apa. Mbawonenge. Iyo ndiyo ni nyumba ya dada a Chibaba. Ndithu bana. Yayi, aŵa mukuŵamanya kale, mose mukuŵamanya kale aŵa. Ŵafuma kuminda ŵanthu mumanye waka. Manye waka ŵafuma kuminda aŵa ŵanthu aŵa. Yayi, tamuwonani. Yayi, iyo ni nyumba ya adada Muhayiki, adada Muhayiki. Yayi, tamuwona mula zungu anyithu ya mayawo. Yayi, a Nyaunthali muŵawone ŵakuvwara masindiketi ya ku Joni, mbazungu anyithu aŵa. Yayi, iyi ni nyumba ya withu Christopher Mwamlowe, wali ku South Africa, wali ku South Africa. Ndithu bana. Iyo ndiyo ndi shopu ya Chimwemwe wakumanga sono, Chimwemwe Mwamlowe. Nayo wali ku South Africa. Ndithu. Na machero ndikuparishe. Kufika wena timu. Kika, baitsoka kutwa waka izi. Nanda kwa limwe. Yayi, tamuwongani mama, tamuwongani. Yewo chomeni. Amwene, ndipaseni badire. Mwapulika? Mwaya nkhu? Ha? Mwafuma nkhu? Ana ngwa pentoka bridge. Mpanga. Tena mwini? Kwenye chimbodi mchika. Yeah. Yayi, aŵa ndiwo mbadada Nyasulu aŵa. Gilbert Nyasulu, Ruben Nyasulu. Ndiwo ndi aŵa. Ndithu bana. Wonesesani makora ndiwo mbasibweni ŵinu aŵa, eh? Aŵa. Yayi, tamuwongani ankhazi. Tamuwongani, tamuwongani chomeni. Ya. Nanga uli mbaphanga, nanga uli mbaphanga kweni yayi. Aŵa, ŵawonani, ŵawonani. Yaseka iyi. Yayi. Yayi, namwe mukumanya kale taŵina Mlowe tili pa masuzgo agha kuno. Usange para maji sono yapitilira waka kwiza waka maji, mbwe mumanye waka kuti aka Mlowe Khata village yili pa masuzgo gha maseŵera cha. Yili pa masuzgo gha maseŵera cha. Muwone waka apa nthena mposa apa ndi maji yali kuswa dayiki. So para yayizira waka sono, mbwe mumanyirethu kuti aka yayi ise kuno tafwa taŵina Mlowe. Ndithu bana. Muwone maji umo yakwizira kula ni ku bridge kwa. Apa kusweka pa dayiki ni apa. Yewo chomene. Navita maji. Mtima akamkhekhereza apa uyu. Navita maji. Iyo ndiyo yako tajambula iyo. Mweyi, mweyi, mukwenda uli? Apa so tikunjira mu msika wa Njala. Msika wa Njala kukithu kuno. Ndithu bana. Yayi. Yawonani a Nyaunthali aŵa ŵali apa aŵa. Ŵakugulisa usipa. Aŵa ndiwo ŵakupangisa kuti yayi bridge yendenge chifukwa cha ŵenu aŵa ŵali pa msika apa ntheura. Aŵa ndiwo ŵakutukula Mlowe withu aŵa. Yewo chomeni. Apa ndiwo ŵakusa tumaya uku. Muwone waka pati kuti yayi kukaya kunjira kusuzgikira no mabenchi yayi. Kuzasayinga kuti waka mbwenu. Ŵanthu matireyi ŵakuyaŵika pasi mbwenu. Imwe, mukusangana na masuzgo uli pano pa msika pano? Ŵalongozi. Kusangana na masuzgo uli pano pa msika? Iwe apa ungayowoya. Yowoyani mabenchi palije apa. Mabenchi palije apa ndika ni mabenchi. Mabenchi palije. Awo ŵangakana apa ndikajambula. Tazimiska. Yayi, jambula. Eh, jambula. So, ivyo yapa tikuwoneka apa. Yayi. Iyo ndiyo ni pharmacy kuno ku Mlowe. Pharmacy ni iyi, para muli na vinthu vyakusuzgikirako, mungatimanya kukufikirako. Ni chipatala chenichichi, private, para tasuzgika ise. Iyo chomene. Wapona iwe? Eh? Eh. Tikuluta. Ase, tikuluta program tikuluta. Uli kujambulajambula uko. Ŵali masuzgo ŵanthu, ukana. Mweti mweko. Pasani moni ŵati mweko. Ye, nafika. Pasani moni ŵati mweko. Mwe makamera mujambula ŵanthu. Iyo ndiyo apo kuluta kala apa. Ye. Uyu ndiyo tikuti White. White. Mwe mukuchijala vichi na imwe. Kumwaka mwa apa ine. Aroni ndiyo walipo. Ndiyo wayenge mbani? Leo ni yangu. Eh, kabotolo. Yayi, tamuwonani. Kukana kwini. Umo yeni masuzgo mukumana nayo kuno ku Mlowe kuti pheri kulije kuno. So, mutaka Steve Kuseni mchombo. Weza mdhirira kale. Yayi, apa so tafika ku shop kwa ŵena Steve uku. Ndiko tafika. Aya ni mababa shop yithu ya kuno ku Mlowe. Ndithu bwana, ni mababa shop ya kuno ku Mlowe aya. Eto bwana. Yayi. Ŵanyamata aŵa, so mwawona ŵanyamata ŵa mtima pakafiti kafwaka. Ndithu bwana. Yayi. Tikamwimbirani phone imwe muzgola yayi mayiro. Bwana mwimba phone muzgola cha. Usiku. Ye kapeni phone wake. Ye aŵa ni na uyu. Kula kula kumatipanga commission nyaka. Natora kale para walu. Kayiŵikira dala kuti. Yayi, aŵa mba Dennis ŵana mbumba. But iwe. Zapo. Zinandi. Yayi, tamuwonani. Ase, nyuma yila nanguyitora para. Utiwone pa Facebook mwa unu. Kamata. Kuloji kula kubisa mwa urdo. Wanyibera man. Ah, ŵeni pali waka. Apa nichali na mpata kusanga. Bobo ngakana mamoto bye. Yayi, uyo ndiyo ni mnyamata wa pa Chiwaya. Iwe wiza na moto, wiza na mnyako, jambulesi. Mnyamata ni uyu. Uyu ni mnyamata wa Honda uyu. Mwe, kakuda mujambulani mwana niba. Amada munthu wakuyowoya. Eh, video. Yowoya nipo. Nda mwakhala pa bridge pano muli na masuzgo wuli apa? Palije. Palije. Ndadibanya kuti ayo kuma ndugurire mayawo kuti suzgo palije mbani. Tikumana wa maji uyu so, ne? Uyu ni msungwana wakuguliska maji. Iwe ukupusa na kuja maji. Iwe apa wona ukawoneka pa yayi. Ŵakuŵika vinthu vyaphindu apa. Botolo. So, mwati maji agha, watakadi. Iwe wakuja maji ni uyo. Jambula iwe mnyako. Mwati watakadi, mukuŵikanga kumacho. Ya? Jambula iwe, ukutoka kwa mnyako. Tamuwonani? Kapena ufika kula mwenye. Jambula, apa kusweka, apa kusweka. Aise, eh, zina moja. Eh? Iye, zina moja. Mbeka kuno. Kaka. Ah, mlamu. Makora. 4,000. Eh, malonje nga yeye ningadaba cha. Yayi, mwanyithu mulazungu, nyengo ndizo kalya nyama. Yayi, mulazungu. Ana ndiyo yepo. Yayi, wapa yayi, vingukuta yayi. Yeza mbumuli. Mwamuwona Mwiza, yura ni Mwiza yura. Yura mukumuwona para yura. Uyo ni Mwiza. Atukhumba watore mitala yitatu so. Awu ukuwoneka ko yayi. Mabwana chara kupanga pa Airtel Money wakalipa. Jambula yayi, jambula yayi. Achoka. So, akuru, mwati mulyenge vya zilinga? Mose nalipira. Mwati mulyenge vya zilinga? Iwe. 1K. Mutema ya sabola, ŵanyake ya mula sabola. So, apa nkhuwona ngati ŵapanga so mix, kwali maya utika kulekula kwali ŵanyake. Kuti ze mwana wa zankowa. Tamuwongani, Morton Bawaya. Ulendo uwemi. Jamulikeya. Ine ndine Morton wa chiŵire. Anda kusika kutaka ba, ikujambura, chakaba kutora chilichose. Adodo, taruta kuchipatala kwe msenga kuti imwe kulije soma. Kujambura, iya, ita iya. Jamur, sir? Okay. Ya, ichi chibuilding cha dada Sakara, ŵeneko ŵali ku Joni uko. Nende ichi chibuilding cha dada Sakara ichi. Ndeto. Ah, tensomba ko. Iwe ma interview inu. Ayi, somba iyi ya madada Afuliwa afuma kunyanja, ŵamurya na mise patena. Enya. Kambuvu. Ayi, mwanitsi mulazungo, mwamkulya somba. Kakunu vwimkare wana. Kunyanja kuno. Baba lelo kuno. Ŵakuti ŵanyinu mwembi iyo. Ŵanyinu mwembiyo ŵakwendesha ma truck. Kwe imwe mukusankhika kuti muli pa bridge apa, muchita vichi? Ŵanyinu mwembi ŵakwendesha ma truck. Eni, akulu, muda unyanja weza mwayiwona makwacha mene? Mwena afu, Da? Kwa ŵanji, funa kuweka. Kana iwe mwaka. No, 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 fika fwengi vina. Nafika kuna unyanja, eti, pano, pano. Ngana, uyu ndi Alan, mwini signal, mwene, pali chinthu akugomezga, uyu Petro Kanyamulaba uyu. Ŵakuda kunyanja. Flat mode. Amugashe. Mudura amati. Ha? Manishanda mbiva ira. Mbiva ira. Wabisa chimene kwa mwana. Yaye, uli busy yaye. Ayo, chijaji, ndakupanga daningi. Jara daningi. Apa so vyose ivyo vyamba kupulikikwa kale, mbwenu jareso. Ah, chimozimozi. Ah, chimozimozi. Vyose vira, vyose vira, vyose vira. Zama iti jare daningi. Ya, jare fanya fiti na ine ndili busy pa kujambura. Drone yikwenda kuchanya kumwa yiwona cha mosi. Ndazimisa ake, hey. Kuti sebeni baba uzakakuwonesa. Iyo famasi yira he, taruta nayo yira. Ase, nyama wadi ichari. Motono mpusikano mjambulenge. Ara yo. Motono mpusikano mjambulenge. Ha? Kusika. Aka ukutola kuruta kunilekerenge. Sopo wagwisa ntchito. Bona kamanze. Ana kama kujambula. Mona nyumba yira pa Facebook mukadabwa cha. Sopo naleka kujambula. Nasi kulongolenge. Kuonekenge ko. Anganyi takulya. Kulya ngati mbawu. Izi ni mbawu za pa chiwaya izi, kulya apa izi ni mbawu za pa chiwaya. Kulya uli mbawu ya pa chiwaya ni waba kukurya. Sepa sa kumaji. Ndipokeko kwa chimene. Usani maji nani. Kapotoloka mimi. Mpaka anthu amanye kuti munthu wakujambula, mtola nkhani, mpaka wakupemphesa maji kwa imwe apa. Mweti kuti ni mbawu za pa chiwaya, imwe apa yaye, imula mbawu cha imwe apa. Imula Airtel Money. Usayoye bwet. Nachana. Jambula yayi. Kwenda na chiwaka cho. Jambula apa. Ipo serious. Ino ndachichino kujambula kale napa. Ato damtika manja muna maroji tamkatimbira phenga kwa Themba. Mukavina makora chomene kora. Yoyani baba, tamkatimbira phenga. Kujambula yayi mdala. Aba ŵali kochi, ŵali kochi ŵalovefu. Ŵalovefu ŵali masuzi na mise. Apa so tafika ku bara kwa Dada Zola, tikhumba timwepo wayini muŵiri. Tikhumba timwepo wayini muŵiri apa. Tili kwa Dada Zola kweneko. Ndithu ba. Nanga uli ayi, ma business yasuzgana, mpaka anthu akacheza akabawo nthena? Abana, ayi. Ye, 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 ye. Ya, hati kucheza kala ko. Amwene chidi. Ungatimbika pa mara panyake. Ha? Wani? Wani nafika pachaga? Waruta kochi? Anga, uchipunga maseŵera yayo. Mai wayimba foni apa. Imwe, fenyereza muli nayo. Ira bai. Ya kuzira makoni. Ira. Ndafika. Muli nayo? Iyi. Ya iche? Ya kuzira? Ya kuzira iyi. Okay, ikhumbanga na dinding njani, right? So, okay. Ya, apa tili pa shop pa dada Kawayawaya apa, so, ŵakugulisa katundu ngati uyu, wa vena talofi, tambau kunyanja uku. Pa usiku mabatire. Ya, ifoni, apa mweni, imi, para manga, mungadakura mbwenu mutora wanga mbwenu. Nekuti kambifu jenera ira pa. Kambifu jenera. Mabala mulo mfumbe tulo. Yayi, manyitsi mlazungo, mkwenda pa sports. Okay. Ine mbwenu ndirute paret, namkumana na Mata, nafika? Ah, ah. Padora se. Tikuti pa Airtel Money pakhale ŵanthu gweka yayi, pakhale msungwana ndi business kwenda makora. Zinamu ni ujana se? Ayu. Hey. Ufukombi. Asibweni. Jumbani matandalira. Pepa ndana nyamula kamera chenge kwindira kabisa nayo. Kakatoni? Programu ya kutora. Kakatoni. Okay, mbe tipasani, tiwone kuchita kuti ka tingapanga mbona. Ngapita. So, panthazi pakuwoneka yayi? Ya, kamera tayizimisira. Kamera tayizimisira dala. Kamera? So, mukhumba manyika. So mwati chongu ni mwanjana gogo. Yo yana gogo, chongu chini ni mwanjani mpaka mwati mukhumba manyika pasikoti. Chongu chini ni mwanjani. Ine Boyd. Kukaya ni kochi? Ku Usisya. Ku Usisya. Kuno mukhala kochi, ka mwafika kuno ku Mlowe kuno? Kuno ku Mlowe tikukhala pa chumba chipatala apo. Ya, tamuwongani chomene. Titi muyenderani ku chipatala kuna machero, eh? Ya, tawonga. Maliso chinyake? Zana mzana. Ya. Zisi tampanga kwenu kula kula. Tamuka. Dika mgonda. Yayi, apa sono nili kuno kwa Boyd, uyu ni Boyd uyu. Uyu ni Boyd uyu. Boyd. Uyu ni uyu, wali apa uyu ni Boyd uyu. Wakukhomakhoma apa. Eh, carpenter. Ninjo? Mweni uyu. Ah, walipo. Ini jimuli. Okay. Kuna kajosi. Come. Ah, yes, achimwene. Ah, walipo. Vidakwa sono vikumwa mowa, vidakwa vikumwa mowa. Mowa ndi u white. Kwa mjuda manu bazu, wona ngawiri, watu wapanga kale vyose. Ah, imadani ndiza. Kuwona ngakusita ku. Okay, when you get Isi ngudimanya kale, wena mchedwa bya, aba ndena, wana moto na mpe mavidiyo. Maswe, jeka jump. Five mukaya four. Ichi cha wene. Yayi, tili pa Mlowe pa trade apa. Pano mukuwona mzinda wose pa Mlowe pa trade. Yewo private ni lorkura. Adada Matoni. Dumani pa. Apa adada akula Matola. Kelvin wali chete pa Jona. Ukhale kuti mdala kuti. Kangachoko, ngachoka. Ya, kanjire. Achimwene. Adamu ifare. Kole makora. Tayo yakali kuti waya Jeremani pakhala msungwana. Iyu John. Na? Eh. Yapati kuma wawiri, wakwera tende imoza imoza. Eh? Kadoni ndikuzina imako. Yayi, apa ili ndi bridge la Mlowe. Mlowe Bridge, na chigomezgo chakuti mose mukulimanya kale. And mose mukulimanya kale kuti Mlowe Bridge ndi ili apa. Weyi, weyi. Ya, tilipo, tilipo baba. Tilipo. Ah, we mwana nde. Baba. Nilibeni baba. Baya mukukhumba mujambulike wakana. Eh, nakhumba mujambulike. Yayi. Yayi. Yayi, ili ni banja ili mukuliwona apa. Ni banja la masewera cha ili. Ponde apa, ponde. Mwakwiya. Eh? Mwakwiya vichi? Ili ndi banja ili, chibanja cha masewera yayi. Akuru na Miss muli pa Facebook. Eh, kamwana kakaka. Chia. Yayi, maisi mulazungu, mababa kamwana kazungu. Yayi. Mwana wanyima vijiji. Mwana wanyima vijiji. Sabanya kujambula. Kara kabisa cha mtambiri suwana. Kalipa apo. Eh. Kadu adada wapanga vinthu vyakuti pankuya la watu wasi wanthu wati tilerenge. Sometimes kufunika kuti vena wake zibeka. Kweni ndajambulanga apa. Kweni enya itali kujambula na apa. Mukuwona yayi. Kweni mukuyitatalisa pasi ndikuti, yayi, inda kutatalaka muchanya. Ka vinthu vinyapa kwa. Iya, 35 minutes. Nyungu yose apa. Eh. Ndafumba tu.